Спасательлӧн всероссийскӧй вежалун лунӧ пожарнӧй охранаись сотрудниккез да отирыс, кӧдна эта год вылын отсасисӧ нылӧ не кокнит уджын, ӧктісисӧ ӧтлаын вежалунся построение вылӧ. Праздник лоис бур поводӧн поздравитны геройезӧс. Значит, четыре медали «За отвагу на пожаре». Это министерские медали, это очень высокого ранга данная награда. Вот. Далее, значит, получили награждение от начальника Главного управления МЧС России по нашему субъекту, по Пермскому краю. Значит, Министерство общественной безопасности Мальцева Ивана Геннадьевича за большой вклад. Достойным были досрочно присвоены воинские звания. Медодз аттьӧалісӧ пожарнӧй охранаись сотрудниккезӧс. Кудымкарскӧй район сьӧрті юралісь ассяняс козьналіс благодарственнӧй письмоэз. Сэтшӧм жӧ козин лӧсьӧтіс карлӧн юралісь. Иван Мехоношин сідзжӧ поздравитіс медбур пожарнӧйесӧ. Тӧдчанаӧн лоис Иван Мальцевлӧ козьналӧм медодзза «Знак отличия Пермского края за обеспечение безопасности» нима награда. Всегда приятно получать награды, что твой труд кем-то оценен по заслугам. Приятно, спасибо. Бура ошкисӧ пожарнӧй службаын отирӧс, кӧдна отсалісӧ пожарнӧйезлӧн уджын. Вӧлі награждённӧйез коласын и тӧдса герой Сергей Ильиных, вневедомственнӧй охранаись сотрудник. Почётнӧй грамотаэзӧн аттьӧалісӧ челядьӧс, кӧдна асланыс дженыт олан коста ештісӧ ни керны ыджыт подвиггез. Сідз Внуковоын аркмӧм сотчӧм коста спасателлезӧн лоисӧ Сергей Старков да Максим Томилин. Рада, горжусь, что такой сын. Защитник растёт. Защитник. Ассиныс геройезнысӧ адззисӧ и медбур пожарнӧйлӧн нагруднӧй знаккез. Нійӧн лоисӧ кык вон Истоминнэз, Роман и Андрей. Зонкаэз бӧрйисӧ профессия ас сьӧрті, кыдз нылӧн дядьныс. Я с 2009 года, Андрей — 2013-го. И надеемся и детей потом, да ведь? Конечно. Тоже в пожарную охрану. Потому что профессия благородная, требует, конечно, отваги, мужества. Самое главное в жизни то, что нашел работу, которую любишь, которая нравится. Награждённӧйез вӧлісӧ уна, быдӧнныс нія достойнӧйӧсь, быдӧнныс бур спасателлез. За плечами более 20 лет службы. Хороший коллектив, попал в хороший коллектив с хорошими ребятами, мужественными, которыми я бы пошел в разведку. После хорошо проведенной работы, потушенного пожара, спасенных человеческих жизней на душе всегда легко, с чувством выполненного долга можно идти отдыхать. Гордитчыны эм кинӧн, и заслуженнӧй шедтӧм ошкӧм пожарнӧйез понда сідзжӧ дона. А сідз кыдз луныс лоӧ праздничнӧй, а матын локтан Виль год, кӧсйӧммез вӧлісӧ висьталӧмӧсь уна. Хочу поздравить еще раз с праздником своих коллег, вот, тех, кто сегодня на посту. Вот, также поздравить с Новым годом и пожелать всем крепкого здоровья. Пользуясь случаем, поздравляю всех коллег, пожарных, спасателей с Днем спасателя и с наступающим Новым годом. Всем добра, мира, удачи! Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.